ହ୍ୟାଲୋ ସାଙ୍ଗମାନେ, ନମସ୍କାର। Welcome back my YouTube channel Ramadevi Ayan vlog. ବହୁତ ଦିନ ପରେ ଆଜି ବ୍ଲଗ୍ ବନାଉଛେ ଆଣ୍ଡ ହାପି ଗଣେଶ ଚତୁର୍ଥୀ। ଆଜି ହଉଛେ ଗଣେଶ ପୂଜା, ତ ଆମେ ଘରକେ ନାଇଁ ଯିବାର ତାଲି ଆଜି ଯିମୁ। ଆଜି ବାହାରମୁ, ସେକେଣ୍ଡ ହାଫ୍ରେ ବାହାରି ପଡ଼ମୁ। ଆକ୍ଚୁଆଲି କାଲଠାନୁ ଯିବାର କଥା, ତ କାଲଠାନୁ ନାଇଁ ଯାଇ ହେଲା, ତ ଆଜି ଯିମୁ। କାଲକେ ତ ଆମର ନୂଆଖାଇ। ଆଉ ଆୟାନ, ତୁ କେତେ ଖୁସି ଅଛୁ? ଘରକେ ଯିବୁ, କେତେ ଖୁସି ଅଛୁ? ଆଁ? ହାଏ କରିଦେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ। ହାଏ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ କହିଦେ ତ। ହ୍ୟାଲୋ ସାଙ୍ଗମାନେ କରିଦେ। ହ୍ୟାଲୋ ସାଙ୍ଗମାନେ କରିଦେ। ନମସ୍କାର କରିଦେ, ନମସ୍କାର। ହାପି ଗଣେଶ ଚତୁର୍ଥୀ। ଗଣପତି ବାବା ମୋରିଆ ବଲ ଦେ। ଗଣପତି ବାବା ମୋରିଆ କହିଦେ। ତ ବହୁତ ଦିନ ପରେ ଆଜି ବ୍ଲଗ୍ ବନାଉଛେ। ଏନ୍ତି ହିଁ ମୋବାଇଲ ନାଇଁ ଥିଲା ପାଖେ ବଲେ ନାଇଁ ବନାଉଥିଲି ହେଲା। ଆଉ ଆୟାନ ବାପାର ମୋବାଇଲ ବିଗିଡ଼ି ଯାଇଥିଲା ହେଲା, ସେ ମୋର ମୋବାଇଲ ଧରିଥିଲେ, ତ ହେଥିରୁ ନାଇଁ ବନେଇ ପାରୁଥିଲି। ଆଉ ତ ଫାଇନାଲି ଆଜି ବନାଲି। ଆଉ ତା ଦେଖ କେନ୍ତା କରିଛେ ଯେ, ଆଉ ସବୁ ଲୁଗାପଟା ପୁରା କାଚି କୁଚା କିରି ପୁରା। ଖରା ତ ଇଟା ହଉଛେ ପୁରା 2 ଦିନ 3 ଦିନ ହେଲାନ, ଇଟା ପୁରା ଖରା ପୁରା ହଉଛେ, ବର୍ଷା ନାଇଁ ହେବାକ ପୁରା। ଦେଖ। ପୁରା ଖରା ହଉଛେ। କପଡ଼ା ଲତା ଯାକ କଚା କୁଚି ମୋର ସବୁ ସଫା ସୁତର ବି ସରଲାନ। ଆଉ ଭାତ ବସେଇ ଦେଇଛେ, ଭାତ ବସେଇ ଦେଇଛେ ଏଦେ। ଆଉ ଖାଇ ଖୁଆ କିରି ବାହାରି ପଡ଼ମୁ ଏତକର ଆମର ଘରକେ। ଆଜି କେନକେ ଯିବ ତମେ? ଆଁ? କେନକେ ଯିବୁ ଆଜି ତୁଇ? ଆଜି ଘରକେ ଯିବୁ? ନାଇଁ ଯାଉ? ବର୍ଷା ଦିଦି ନିକେ ନାଇଁ ଯାଉ? ବର୍ଷା ଦିଦି, କୁନୁ ଭାଇ। ନାଇଁ ଗଲେ ଥା। ସାଙ୍ଗମାନେ, ଏବେ ହେଇଗଲାନ ସନ୍ଧ୍ୟା। ଆଉ ଆମେ ଯିବୁ ଯେନ୍ କହୁଥିଲୁ, ଆଜି ଆଉ ନାଇଁ ଯାଉଁ, କାଲକି ଯିମୁ। ଆଉ ଆଜି ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ହେଲା। ତ ଇଛାକା ଯାଉଛୁଁ, ଆଜି ଶନିବାର ତ ଆମର ଇନେ ବଜାର ବସିଛେ, ବଜାରରୁ ବଜାର କରମୁ, ଆଉ କାଲକି ସକାଲୁ ହିଁ ଯିମୁ। ଆଜି ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ହେଲା ନା, ବର୍ଷା ବି ହେଲା ଆମର ଆଡ଼େ ଟିକେ ବର୍ଷା। ତ ବର୍ଷା ହେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବର୍ଷା ହେଲା ବଲି କିନି ଆର୍ ଇଛାକା ଯାଇ ନାଇଁ ହେଲା। ଆମେ ଦୂରିଆ ବାଟ କିନି, ଆମରଟା ଯାହା ହେଲେ ବି ଆମକୁ 4 ଘଣ୍ଟା ଲାଗବା। ତ ହେଥିରନୁ ଆର୍ ଇଛାକା ନାଇଁ ଗଲୁ। ଆର୍ ଆମର ଆୟାନକେ ଦେଖ, ସେ ଡେଗୁଛେ ଖାଲି। ବଜାର ଯିମା? ତ ତାର ବାପା ଆସିଲେ ଯାଇକି ଆମେ ବଜାର ଯିମୁ। ଆଉ ଘରେ କିଣାକୁଣି କରିଛନ୍, ଆଉ ଯେନ୍ ଯେନଟା ନାଇଁ ପାଇଲେ ଇନୁ ଆମେ ଧରିକିରି ଯିମୁ। ଭାବିଥିସୁଁ ଗୁଟେ, ହେସି ଗୁଟେ ଆମର, କାଣା କରବ, ହେସି ଗୁଟେ ଆମର ସହିତ। ତ ବଜାର ବସିଛେ ଦେଖୁନ୍, ଧୁଆ ଧୁଇ କରୁଛନ୍ ବୋଇଲେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମୁଇଁ ଭାତ ବସେଇ ଦେଇଛେ, ଭାତ ହଉଛେ। ଆଉ ବଜାର ଯିମୁ, ଆସଲେ ଯାଣା ଯାଣା ହେଲେ ରାନ୍ଧିଦେବି ଟିକେ। ପୁରା ଏତେ ଗରମ ଲାଗୁଛେ ଯେ, ବର୍ଷା ଟିକେ ହେଇଛେ ବି ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଛେ, ନାହେଲେ ଏତେ ଗରମ ଲାଗୁଛେ ପୁରା ନାଇଁ କହନ, ପୁରା କେତନି କେତେ ଗରମ ଲାଗୁଛେ ପୁରା। ଡବା ଡୁବି ଦେଖ କେନ୍ତି ମୋର ପୁଅ ଫିକି ଦେଇଛନ୍। ଧୁଇଲି ସବୁ କିନି, ସବୁ ଫିକିଛେ ହେଟା ତଲକେ। କାଣା କରବ କହ? କାଣା? ନାଇଁ, ତୁଇ ହେନକେ କାହିଁ ଯିବୁ ସେଟା? ଇନେ ତ ଯା, ବାପା ଆସଲେ କାଁ ଦେଖିବୁ, ଯା ଯିମା ବଜା। ବାପା ଆସଲେ କାଁ ଦେଖିବୁ, ଯା ବଜାର ଯିମା। ବଜାର। କାଲକେ ନୂଆଖାଇ ଯିବୁ ପୁଅ? ଏ ଆୟାନ, କାଲକେ ନୂଆଖାଇ ଯିବୁ? ନାଇଁ। ନାଇଁ ଯାଉ? କାଁ ହେଲା ଯେ ନାଇଁ ଯାଉ? ବର୍ଷା ଦିଦି ନିକେ ନାଇଁ ଯାଉ? ଏ, ବର୍ଷା ଦିଦି ନିକେ ନାଇଁ ଯାଉ କାଁ? ହଁ, ବର୍ଷା ଦିଦି। ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର ଟିକେ କରିଦେ ତ ସମକୁ। ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର ବଲ ଦେ। ଇଆଡ଼େ, ଇଆଡ଼େ। ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର ବଲ ଦେ। ଏ ବାବୁ, ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର ବଲ ଦେ। ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର। ଖାଇ ଜୁହାର। ଏବେ ସବୁ ପକାଇଛ ସେପଟକ, ସବୁ ଚାଙ୍ଗରି ଚାଙ୍ଗରି ସବୁ। ଆଁ? ପୁରା କେତନି କେତେ ଟିକେ ବୋଲଛ? ସତେ ଟିକେ ନାଇଁ ମାନବାକ। ସରି ବଲ ତ। ମମି ସରି, ଆର୍ ନାଇଁ ଫିକା ବଲ। ଏ, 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 ହେମାନେ ତ, ହେମାନେ ଟେକି ନିଅ ତ, ତମର ଘରକେ ଟେକି ନିଅ ହେତାକେ। ପୁରା ନେଇଯ, ହଁ, ନେଇଯ। ଏ, ଏ ବାବୁ, ସରି ମମି, ଆର୍ ନାଇଁ ଫିକା ବଲ। ସରି ମମି, ଆର୍ ନାଇଁ ଫିକା ବଲ। ହାରେ ଯା ତ, ହେମାନେ ନେବେ ତମର ଘରକେ, ଜାନବୁ ଟିକେ। ଯା, ଯା, ନେବେ ହେମାନେ, ଜାନବୁ ସେତେବେଲକେ। ସରି ମମି, ଆର୍ ନାଇଁ ଫିକା ବଲ। ସରି ବଲ, ସରି ବଲ। ସରି ମମି, ଆର୍ ନାଇଁ ଫିକା ବଲ। କାନ ଧରିକିରି କହ ସରି ବଲି। କାନ କେନ୍ତି ଧରବା ଦେଖ ଆମର ବାବୁ। କାନ ଧରି ଟିକେ ତ, କାନ ଟିକେ। ପାଖଲିନ। ସରି ମମି ବଲ। ସରି ମମି ବଲ। ସରି ମମି କହେବୁ କି ନାଇଁ? କାନ ଧର, କାନ ଧର। ସରି ମମି। ଆର୍ ଦୁଷ୍ଟ ନାଇଁ ହୁଆ। ଆର୍ ଦୁଷ୍ଟ ନାଇଁ ହୁଆ ବଲ। ଦୁଷ୍ଟ ନାଇଁ ହୁଆ। ଆର୍ ଇନେ ସୁନା ପିଲା ଲେଖା ବସବ, ଆସ ମୋର ପାଖେ। ଇନେ ବସବ, ଆସ। ସୁନା ପିଲା ଲେଖା ବସ। ହଁ, ହଁ। ଚାଲ, ଚାଲ ବାପା ଆଇଲେନ, ଯିମା। ତ ଫାଇନାଲି ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆୟାନ ବାପା ଆସଲେନ, ଆଉ ଆମେ ଯିମୁ ଇଛେନକା ବଜାର। ତ ଚାଲ, 7 ବାଜିଗଲାନ। ଆସଲେ କିନା ମୋବାଇଲଟା ଧରିକିରି ବସି ପଡୁଛେ। ଧର, ମୋବାଇଲ ନାଇଁ ଦେବ ଇତାକେ ସତେ। ମୋବାଇଲ ନାଇଁ, ଚାଲ ବୁଲି ଯିମା, ଚାଲ। ଚାଲ। ଢୋ ଫୁଟଲା, ଢୋ। ତ ଫାଇନାଲି ଦେଖ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଇଟା ଆମେ ମାର୍କେଟ ପଲେଇ ଆସଲୁନ। ଇଟା ଗଣେଶ ମହାପ୍ରଭୁକେ ଟିକେ ଦର୍ଶନ କରିଦଉଛୁଁ। ଆଉ ଇଟା ଆମର ଏ ଗଲିର ମହାପ୍ରଭୁଟା ଇଟା। ଆଉ ଇଥର ପୁରା ବଡ଼ଟେ ଦେଖ କରିଛନ୍, ଗଲା ଥର ପୁରା ବଡ଼ଟେ ମୂର୍ତ୍ତି କରିଥିଲେ ପୁରା। ଆଉ ଇଟା ଆମର ପୁଅ, ଇନେ ଡିଜେ ଡୁଜା ବାଜୁଛେ ବୋଇଲେ କିନି ନ, ତ ଆର୍ ସେ ନାଇଁ ଯାମ ବଲଛେ, ଆଉ ହେଟା ଡେଗା ଡୁଗି କରୁଛେ, ସେ ଛୁଆମାନକୁ ଦେଖଲାନ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ପ୍ରସାଦ ଟିକେ ବି ପାଇଲି। ଆଉ ତାହାକେ ସେ ମୋର ପୁଅକେ ଆଉ ଭୋଗ ଖାଇବୁ ବୋଇଲେ ବି କିନି ସେ ନାଇଁ ବୋଲଛେ, ଖାଲି ଡେଗବାରେ ସେ ବ୍ୟସ୍ତ ପୁରା। ଡିଜେ ବାଜଲା ବୋଇଲେ ତାର ଗୋଡ଼ ପୁରା ଠାବେ ନାଇଁ ରୁହେ ସତରେ। ପୁରା ଡିଜେ ବାଜଲା ବୋଇଲେ ସେ ଡିହିରେ ବି ପାଇ କରିଥିବ ନାଚି ପକାଉଥିସି ହେଲା, ଡେଗୁଥିସି ଖାଲି, ଖାଲି ଫଟକ ଫଟକ ଡେଗୁଥିବା। ହେଟା ତାର ବାପା ଯିମା ବୋଲଛନ୍ ଯେ ସେ ନାଇଁ ବୋଲଛେ, ସେ ଭିତରକେ ଯିବି ବୋଲଛେ। ହେଟା ସେ ଛୁଆମାନେ ଅଛନ୍ ବି କିନି, ଚପଲ ବି ଖୋଲ ବୋଇଲେ ଯେ ସେ ଚପଲ ବି ଆର୍ ନାଇଁ ଖୋଲବାକୁ, ସେ ପଲେଇ ଯାଉଛେ, ମତେ ନେଇଯିବେ ବୋଲିକିରି। ମୁଇଁ କେତେ ତରସରେ ମୁଇଁ ତାର ବାପା ଯିବେ, ସେ ଭିତରକୁ ପୁରା ପଲାବା। ବୋଇଲେ ହେଟା ତାର ବାପା ହିଁ ଯିବେ, ତାହାକେ ଧରିକିରି ଆସବେ। ଆଉ ପୁରା କେତେବେଲେ ପୁରା ଏ ନୂଆଖାଇ ଲାଗି କିନି ପୁରା ମାର୍କେଟରେ ପୁରା କେତନି କେତେ ଭିଡ଼ ବି ଅଛନ୍। ହେଟା କହୁଛେ ଜଲଦି ଆନ ଯେ ଯିମା, ଘିନା ଘୁନି କରିକିରି ଗଲେ ମୁଇଁ ରାନ୍ଧବାର ଅଛେ, ଖାଲି ଭାତ କରିଦେଇଛାଁ ବୋଲଛେ ହେଟା। ତ ସେ ତ ଆସବାର ନାଇଁ କହ। ଆଉ ନୂଆଖାଇ ଲାଗି ପୁରା ବହୁତ ଭିଡ଼ ଅଛନ୍ ବି ମାର୍କେଟ। ଆଉ ଏନ୍ତି ହିଁ ତ ଯାଉଛୁଁ, କିଣାକୁଣି କରମୁ, ତାର୍ ପରେ ଯିମୁ। ସେ ଖାଲି ତ ଡେଗୁଛେ, ଦେଖ ମୋର ପୁଅକୁ, ଖାଲି ସେ ଡେଗବା, ଆଉ କିଛି ନାଇଁ। ତ ଏନ୍ତି ହିଁ ଥିଲା ସାଙ୍ଗମାନେ ଆଜିର ଏ ବ୍ଲଗ୍ଟା। ଆଉ ଯଦି ଆଜିର ଏ ବ୍ଲଗ୍ଟା ଆପଣମାନକୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗିଥିବା ତ please, please, please like, share, subscribe ଟିକେ କରବେ। ବହୁତ ଦିନ ପରେ ତ ଏଟା ବେକ୍ କରିଛା, ମାନେ ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ କରିପାରୁଥିଲି ମୋବାଇଲ ଲାଗି ବୋଲିକିରି। ତ ଏନ୍ତି ହିଁ ଥିଲା ଆଜିର ଏ ବ୍ଲଗ୍ଟା। ତ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ଆର୍ ମୋର ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଯିଏ ବି ନୂଆ ଆସୁଛନ୍ କିନି, ପ୍ଲିଜ୍ ମୋର ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିକିରି ହିଁ ଯିବେ। ତାରପରେ ଯାଉଛୁଁ, ଇଟା ମାର୍କେଟ କରମୁ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, କର୍ଡ଼ି ହେଣ୍ଡୁଆ ଘିନି ଦଉଛୁଁ କାଲକି ଲାଗି, ଖଟା ରନ୍ଧା ଯିବା କାଲକି ଆମ ନୂଆଖାଇରେ। ତ ଇଟା କର୍ଡ଼ି ହେଣ୍ଡୁଆ ଆଗ ଫାଷ୍ଟ ଆମର ଘିନଲୁ। ତ ରହୁଛେ ସାଙ୍ଗମାନେ, ବାଏ ବାଏ।